Hello, teˇ g'aˇ le htaꞈ สวัสดีครับ, မင်္ဂလာပါ k'oˆ leh hk'e a, laꞈ sheh k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. A poˍ teˇ hinˉ maˍ ve awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ awˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'ai leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ hinˉ maˍ hk'a geh hk'ai tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ ve a poˍ chi htaꞈ hk'a nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ leh กดไลค์ กดแชร์ subscribe nyi leh hk'e a, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ a lawˉ pawˆ chi hk'e k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, teˇ pawˆ htaˇ k'awꞈ te le k'oˆ htaˇ, a nyi teˇ pawˆ te-oˬ leh, teˇ pawˆ htaˇ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ chi a, teˇ shiˉ hk'e htaˇ gaˬ leh Saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Saˍ laꞈ-oˬ, chi teˇ shiˉ ngaˬ bon maˍ k'oˆ ve ceˇ. Saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ taˇ te, liꞈ hpu g'a maˇ heˆ jaw ve, awˬ bon maˍ maˇ hpehꞈ, maˇ te nawˬ hk'e a. Ngaˬ ma bon maˍ g'a maˇ heˆ ceˇ, Saˍ laꞈ ngaˬ bon maˍ gaˇ jaˇ. Taˇ te sheˍ k'oˆ piˇ ve, teˇ hkui Saˍ laꞈ hk'e teˇ ca k'oˆ la ceˇ, Saˍ laꞈ ngaˬ bon maˍ k'oˆ leh hk'e a. Hk'e te leh teˇ shiˉ gaˬ leh Saˍ laꞈ g'a ku piˇ ve ceˇ, yaˇ paˍ ehˉ chi bon maˍ te leh a. Yaꞈ pa taw yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ chi a, teˇ shiˉ gaˬ leh hk'e k'a mvuhˇ liꞈ maˇ ka, caˇ liꞈ maˇ ka, k'aw jaw hk'oˆ lo taˆ la leh hk'e a, chi hk'e k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma, Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve nawˬ hui shiˍ laˇ k'oˆ ve ceˇ, bon maˍ leh le. Yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ chiˉ maˇ yaw mehˍ le. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve nawˬ hui shiˍ laˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ. Hk'e pa taw leh hawˉ mui na paˍ chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ k'oˆ ve a, maˇ shiˍ lo le, hk'e k'oˆ gaˇ ve chaw maˇ shiˍ ve a, maˇ htoꞈ laˇ ve yawˇ k'oˆ ve a. Hk'e te leh maˇ shiˍ k'oˆ piˇ leh hk'e a, maˇ shiˍ-oˬ hk'e ceˇ yoˬ k'oˆ leh k'oˆ ve ceˇ, kaꞈ paˇ. Yaˇ pa taw hk'e leh hk'e a, k'oˆ ve, teˇ shiˉ gaˬ leh Saˍ laꞈ ngaˬ bon k'awꞈ maˍ shaˍ k'oˆ ceˇ. Taˇ te, stop, stop k'oˆ la k'o jehˇ ve le, kaˇ laˇ hkawˇ chi a, awˬ suhˍ taˆ k'oˆ meh, stop k'oˆ la g'a jehˇ ve, taˇ te nawˬ taˇ te bon maˍ chi hk'e maˇ heˆ, Saˍ laꞈ ngaˬ k'awꞈ maˍ ceˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ ku piˇ ve pa leh teˇ shiˉ yaˇ paˍ ehˉ k'awꞈ taˆ la ve, teˇ shiˉ hk'e ha shuˍ ve. Chi teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve nawˬ hui shiˍ laˇ k'oˆ ve ceˇ. Yawˇ k'oˆ gaˇ ve yawˇ hk'aw k'oˆ lo leh maˇ shiˍ lo le. Yaꞈ pa taw maˇ shiˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ a ve ceˇ. Maˇ shiˍ-oˬ hk'e ceˇ yoˬ k'oˆ leh suh taˆ hk'e le k'awꞈ hpaw k'oꞈ e ve. Teˇ pawˆ lehˬ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ Saˍ laꞈ ngaˬ bon k'awꞈ maˍ k'oˆ ceˇ, nyi hk'aˇ maˇ suh. Taˇ te yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ceˇ stop, stop, nawˬ bon maˍ maˇ g'a, chi hk'e maˇ heˆ, bon maˍ ve hk'aˇ maˇ taˆ. Maˇ heˆ ceˇ Saˍ laꞈ ngaˬ k'awꞈ maˍ. Yaꞈ pa lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ chi teˇ shiˉ gaˬ leh hk'e a, Saˍ laꞈ chi a, ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ ve ceˇ, hk'aw jeˬ daꞈ ve. Chi teˇ shiˉ yaˇ paˍ yehˬ chi bon maˍ laˇ k'o, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ paˉ awˬ hk'oˆ shiˍ k'oˆ piˇ a. Yaˇ miˇ ma paˉ awˬ k'o maˇ shiˍ k'oˆ piˇ a. Oˇ ceh teˇ pawˆ la hk'e te jeˬ daꞈ ve naˇ. Hk'e te jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ gaˬ leh yaˇ paˍ k'awꞈ taˆ la ceˇ mehˍ, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve nawˬ hui shiˍ shiˍ laˇ k'oˆ piˇ a. Teˇ hkui chaw ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ chaw hk'aw jeˬ daꞈ ve cawˬ lo le. Hk'e pa taw leh hawˉ hk'aˆ paˉ awˬ hk'e a shiˍ, yaˇ miˇ paˉ awˬ hk'e maˇ shiˍ k'oˆ piˇ ceˇ. Maˇ shiˍ shiˍ a, teˇ pawˆ lehˬ chi nyiˇ hkawˇ tawˆ la ceˇ mehˍ. A suh taˇ maˇ shiˍ tiˉ tawˆ la naˇ, chi kaꞈ shiˍ maˇ shiˍ tawˆ la ve pa taw leh yaˇ paˍ chi hk'e k'oˆ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, shiˍ ve chaw k'o maˇ shiˍ ve chaw hto piˇ-eˬ k'oˆ ve ceˇ. Mehˆ g'a shiˍ ve chaw k'o maˇ shiˍ ve chaw maˍ piˇ-eˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ yaw ceˇ. Maˇ shiˍ ve k'o shiˍ ve chaw ceh ca henˇ-eˬ k'oˆ ve ceˇ, a loˍ saꞈ chehˇ maˇ le. Chi ve nyiˇ hkawˇ chi teˇ yaw leh hk'e a, hpaw k'oꞈ ve yaˇ paˍ yehˬ chi teˇ pawˆ lehˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ ceˇ caˬ yaˇ chi g'a shiˍ ve k'o, peu shiˍ a leh k'oˆ leh ngaˬ lehˬ shiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh, hkui k'oˆ lo haw te leh maˇ te zuhꞈ, maˇ shiˍ ve chaw maˍ piˇ ve, maˍ piˇ gaˇ ve nyi ma teˇ cawˬ naˉ maˍ piˇ ve. Yaꞈ pa taw maˇ shiˍ ve kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ leh, maˇ shiˍ leh k'oˆ hk'e maˇ chehˇ a. Oˇ shiˍ ve chaw ceh g'aˇ hteꞈ ca henˇ ve hk'e pa taw leh shiˍ ve chaw k'o maˇ shiˍ ve chaw maˍ piˇ, maˇ shiˍ ve k'o shiˍ ve chaw ceh k'ai leh ca henˇ hk'e te la teˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh hk'e hkui yaˇ mvuhˬ ceˇ caˬ lonˉ chi uiˍ la mvuh la ve ceˇ. Yaˇ paˍ ehˉ chi awˬ leh meuˇ gaˬ leh hk'e a, bon maˍ paˍ Saˍ laꞈ hpehꞈ taˍ ve ceˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui a poˍ ehˉ chi teˇ maˬ g'a henˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ve a poˍ hk'ai keu laˇ ve htaꞈ teˇ maˬ le le htaꞈ nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le hk'oˆ g'a bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui cuˇ caˇ ve k'oˆ ve chaw yaˇ paˍ ehˉ chi hk'aˬ nyiˇ hkawˇ tawˇ, hk'aˬ nyiˇ hkawˇ yaw le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ nyiˇ hkawˇ tiˉ yaw haˉ ve yoˬ. Bon hk'aˬ nyiˇ pawˆ maˍ le shehˆ pawˆ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ceˇ caˬ uiˍ la mvuh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ cuˇ caˇ ve k'o, ngaˬ hui uiˍ la mvuh la ve kanˉ teˇ ceuˬ le kaꞈ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. Teˇ pawˆ ehˉ te leh ngaˬ maˇ te g'a law maˇ neˬ k'oˆ leh baˬ ve chaw cuˇ caˇ ve maˇ heˆ. Cuˇ caˇ ve k'o, สู้ต่อไป, chaˇ yoˬ, chaˇ yoˬ, chaˇ yoˬ. Yaˇ pa taw leh hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cuˇ caˇ ve teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ cawˬ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh hk'e a, a poˍ awˬ lawn ehˉ chi maˬ htaꞈ cuˇ leh hk'aw lo YouTube awˬ hk'aw lo hk'a nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve mehˍ. K'awꞈ caˉ leh a poˍ teˇ hinˉ maˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ awˬ lawn taˍ sheˍ le. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ teˇ g'aˇ le le. Bye bye. Hey.